Tau tui ko. Nga. Na, ya ane ri. Ana ta ke. Me mane ya dau ba. Ka da pe na no pe kua se me. Na ka ye. Na ma ke. Ta du mo i mo de. Ne ma tau. Cha u ba to. Ta ke ka cha u ba to ga na ta ke da ka. Na de no ta mane ya ne. Me de nya ta de a ke. Nya na ka. Nya nya ke ta de. Ya da na ni da na ta chi na. Ya na ka. Ni ka ka chi. Ta de. Ba sia wi ni nya nya. Ta de ba sia da. Da ta lo ma da na da. Ni ka we. Da ta ni ka we. Nyo ma de me ma ni e ke. Ni ga na. Nya ta. Na de me. Na ta o ta cha. No, na ka na ka. Ngore ke nyo e. Na che no e. Ui ya tau na ke da. Ta. Tau ke. Wa nya tau cha ngo na ke. Yo ta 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 mo na ke. Nyo e da ke. Mari ke ya ma na. Ta da cha o da ke. Nya me. Wen si ke tang wa. Cha a ya. Ne ma ke. Nuã chira ta wene me ka ãã yangü. Nuã ta chira wene ku me ka ãã yangü. Ta. Ki. Ya ga na po ga ya no ta ta a ya. Ka nya ora na ta. Ne ma jang ku. Ya ga na po ga ya ta ya ta. No. Ke de a ta o ta ni cho cho. Ta o ta na ta ka. No. Ne na ma ren chu chu de. Au ma ni no. Na ni cho cho ya ma. Na cho cho ni de ma. Ma ni cho cho. Cho cho ni ya ma. Tau tau no nang re. De ke nya. A ke bo bo. Tau de. No. Nya no re. Au. No ya ma. No ke ne. Ya ma i ko de a. No de gau ma ma ke ne na da ke. No ke. E la ke. De tau tau no ke. Nya mpang. No ra chau cho ke do no chai. Ke ma ta chau cho ke do no chai. Ku wa. Tau gü no tau wü ke ma. Tona ta oge ta gawa no ta ge. Na ke chia ma ki ta. Gawa ri. Ta ai ke ta ma ai ka na tu ke ta pa ai ta. Ne che da da we ko da na. Ta we ne ma me. Mo ne. Ore ore. Taxü̃ ga ma rü ñuxãcü ta ke. Norü aicumu cha rü ñaxü̃ma rü nixĩ naxca̱x nangechaü̃. Ngúexü̃ ta ya chaueya̱x. Ngúexü̃ ta nixĩ, ngúexü̃ ta ya chaueya̱x. Norü aicumu rü. Rü numagü ñacüna ñuxre chaueneẽgü ñacüna, nuã tangẽxmagü ñacüna, namaã ñaã chaueya̱x ñacüna, Adriana ñacüna, rü rádiowa puracüxü̃ ta ñacüna ngẽma. Rü ñaã orawa rü chana presenta ñacüna rü machi tórü o̱xi ta ñacüna ngẽma ñacüna, aurüma namaã tataãẽ ta nuã norü famíliagü ta nuã ngẽma ñacüna. Rü ñaã tá chana ñaã chaueya̱x ñacüna, nüxü̃ tá nixuchiga ñacüna. Rü numagücüna ñuxre i chaueneẽgü, nuãchi chaueya̱xgü ñuxre i ñaã vídeo ta idaugüxü̃. Pexü̃ charümoxẽcüna ñaã rü yauanewa i ñuxre nuxãcü pema pa ñuxre pa jovemgü urexna pa ñuxre pa papaigü pa mamaigü ixĩgüxe rü nuxãrüxü̃ o̱xi yaexü̃cü ngĩxã tütangechaü̃gü ngẽrü yiĩxü̃ tü tórü o̱xi yae̱x i ñaxü̃cüna. Ngẽxguma nuxãrüxü̃ dae rü chorü o̱xitücüna, dae rü chorü papaitü, daema rü chorü chichatü ngĩxãcü tütangechaü̃gü ñuxre i tórü yacügü ñaxü̃cüna. Rü ñaã chorü o̱xi rü yaxü̃ nixĩ ñaxü̃cüna. Notürü chorü o̱xi i buegü rü marü ñoma i naãnegumaã narütauegü ñaxü̃cüna. I ñaã chorü o̱xi yaxü̃ rü norü taunecü rü 103 anos nixĩ ñaxü̃cüna ñuxre i duü̃xẽgü ñaxü̃cüna, ñaã vídeo ta idaugüxe ñaxü̃cüna, rü charücüna nacha puracü ñaxü̃cüna i radialista chixĩ ñaxü̃cüna, yea comunidade Belémwa ñaxü̃cüna, rü ngẽmacüna pexü̃ na charümoxẽ ñuxre i chaueneẽgü i chaueyagü ñaxü̃cüna ñuxre ñaã vídeo ta idaugü ñaxü̃cüna, ngĩxãcü tütangechaü̃gü i tórü yacügü ñaxü̃cüna, rü ngẽxĩca ta pexü̃ na charümoxẽ ñaxü̃cüna rü moxẽgüxü̃chi ñaxü̃cüna. Marü ñaxü̃cüna ñuxre chaueneẽgü rü chamücügü ñaxü̃cüna rü daetü ñaxü̃cüna tórü o̱xi ñaxü̃cüna, rü ngẽxguma rü ta tórü namücü ta ñaxü̃cüna. Namaã chana presenta ta ñaã namücü ñaxü̃cüna, norü ngẽxguma rü ta rádio puracü ñaxü̃cüna. Numagü ñaxü̃cüna pa chamücügü ñaxü̃cüna ñuxre ngürüãchi ãẽ̱xgacü rü ñuxre autoridadegü ñaxü̃cüna como liderançagü i nuã tanuxü̃gü ñaxü̃cüna daa comunidade Campo Alegrewa ñaxü̃cüna petachigawa nuã taxĩ ñaxü̃cüna rü nuã tórü o̱xi ta visita ñaxü̃cüna, yacü tórü o̱xi ñaxü̃cüna i norü taunecü rü 103 anos nixĩ ñaxü̃cüna rü nüxema ínanguegu ñaxü̃cüna ñuxre família Tomás ixĩgüxü̃ ñaxü̃cüna rü marü nüxü̃ tadau ñaxü̃cüna o̱xi i yaxü ñaxü̃cüna. Notürü naenexẽgü rü bumaẽgücü ñaxü̃cüna rü nüxna narütauxe ñaxü̃cüna rü nüma nixĩ narü yamaexü̃ ñaxü̃cüna rü meãma nüxü̃ nadau i taunecügü i petachigagü i guxü̃ma i ṯacü ngupetügü ñaxü̃cüna. Daa taunecü tá ínanguegu ñaxü̃cüna pa chamücügü ñaxü̃cüna ñuxre ĩnüẽtanüxü̃gü i como ñaxü̃cüna nuã chidexa ñaxü̃cüna nawa daa ĩãne ñaxü̃cüna tórü comunidade ñaxü̃cüna rü i Belém do Solimõeswa ne taxĩ toxü̃ ñaxü̃cüna. Namaã i chorü papaigü ñuxre chorü família ta ñaxü̃cüna nuã visita taxügü ñaxü̃cüna i natanüwa i chorü o̱xigü chorü chichiagü chorü chichugü ñaxü̃cüna. Nuã tanuxü̃gü nachiü̃wa ñaxü̃cüna rü i Belémwa tone taxĩxü̃ ñaxü̃cüna como rádiowa changẽxma ñaxü̃cüna i diretoriacü chixĩ ñaxü̃cüna, taxüraxü̃ wüxi autoridade ñaxü̃cüna i natanüwa changẽxü̃ i chorü famíliagü ta ñaxü̃cüna pa chamücügü ñaxü̃cüna ñuxre ĩnüẽtanüxü̃gü ñuxre i daunütanüxü̃ ñaxü̃cüna i guxü̃ma i petaca̱x nungutaque̱xegüxe ta daa comunidadegu ñaxü̃cüna pa chaueyagü pa chaueneẽgü ñaxü̃cüna rü ngẽma nixĩ i ngẽxgumarüü̃ ñaxü̃cüna rü chauéga ñaxü̃cüna Neide Estevão Tomás ñaxü̃cüna i ngẽma nixĩ pexü̃ namaã tarümoxẽgü ñaxü̃cüna pa chaueneẽgü pa chaueyagü ñaxü̃cüna ñuxre õxchanagü buxü̃ ta ñaxü̃cüna jovemgü pacügü ñaxü̃cüna i mexẽchi ñaxü̃cüna i petachiga nuã nüxü̃ tadau ta rü perü ĩãnewa ñaxü̃cüna daa comunidade Campo Alegrewa ñaxü̃cüna mexẽchine ñaxü̃cüna rü yema ãxü̃chigane ñaxü̃cüna rü naxãũxü̃ ñaxü̃cüna pa chamücügü ñaxü̃cüna rü moxẽgüchima ñaxü̃cüna. Rü marü ñaxü̃cüna ngẽma nixĩ ixĩnügü ñaxü̃cüna chaueneẽgü rü chaueyagü ñaxü̃cüna ñuxre ngẽma rü daunügüxe. Marü ñaxü̃cüna rü ñaã tá naéga tá tanixu ñaxü̃cüna, chaueya̱x ñaxü̃cüna. Rü ngẽxguma rü cüna wena tá pexü̃ charümoxẽ ñaxü̃cüna rü chauéga rü cüna Adriana Tomás nixĩ ñaxü̃cüna i texé charü família i woochi ta ta charü família cüna i guxü̃ma rü charümoxẽ ñaxü̃cüna. Rü ngẽxĩca tá cüna pemaã chixu ñaxü̃cüna. Marü ñaxü̃cüna ñuxre chaueneẽgü rü moxẽgüchi ñaxü̃cüna. Papagü nataãẽgü, aleluia, música evangelho, chama pequeno, chama fidei, moxẽgüxe.